Pirata mui baliente. Un pirata mui baliente. Tu sós un pirata carranha. Bó, ende un papagaio a eimitar-me. Ende un papagaio. You sou un pirata mui baliente. Ui, ui, Tierras de Miranda a la bista, Tierras de Miranda a la bista. Ye alhá que stá l tesouro. L tesouro nas Tierras de Miranda. L tesouro nas Tierras de Miranda. I ls mirandeses ténen ls uolhos bien abiertos. L tesouro. L tesouro nas Tierras de Miranda. Esta riqueza cultural, mirai. La riqueza de la cultura nas Tierras de Miranda. Ye este. Ai, l tesouro de las Tierras de Miranda. You sou un pirata afortunado. You, you. Ye un pornome personal. Si, ls pornomes personales. Que stan, si, si. Yá te bou a ansinar, stá bien? Stá bien? Antoce, garoto, na liçon númaro 11, diç-se eigual al pertués, 11. Ls pornomes personales. Bamos a esso? Bamos! Ora, garoto, ls pornomes personales an mirandés. You, tu, el ou eilha, masculino ou femenino, nós, bós, eilhes ou eilhas. Por eisemplo, bamos a spurmentar l berbo ser. Bamos a ber. You sou de las Tierras de Miranda. Tu sós de las Tierras de Miranda. El ye de las Tierras de Miranda. Nós somos de las Tierras de Miranda. Bós sodes de las Tierras de Miranda. I eilhes son de las Tierras de Miranda. Mui bien, garoto. Abelin. Tamien podemos spurmentar l berbo tener, quier dezir ter, claro. You tengo un tesouro, l miu tesouro, de la riqueza de Miranda. Tu tenes un tesouro. El ten un tesouro. Nós tenemos un tesouro. Bós teneis un tesouro. I eilhes ténen un tesouro. Si, un tesouro. L miu tesouro. Roubórun l miu tesouro. Roubórun l miu tesouro. Mai, ah mai, roubórun l miu tesouro.